Kāiga, e faka'alofa atu, mālō la kotou kātaki, ti mo le agatonu mai foki lo tatou temi fakafelāvei lenei. Tutuku matu'a lenei ka tou fakatasi ki ai kāiga aliki ka tou fakatasi ai, ti mo le matu'a lenei e nofo atu mo au la, Isaia Maugateau, e ma'uli atu i le fakolo Vaisei, i lenei pule'aga sau o tatou i Sigave nei. Isaia, i mu'a o le fai atu o ni fia ilo ki le ma'uli ala o le aso nānafi leia kua sili atu la, fakamālō atu fa'i ki lou potu matu'a la ki le anoaga leia o lau kātaki, ti mo lau tali fakafaigaofie foki o leia le kaku mai e fakasoko atu a nei ma'u ga'oi. Io, mālō Apolo. Uluaki fa'i mu'a o le soko atu o le māsauga la, e faka'apa'apa atu fa'i ki le kakai katoa e feala ke māmata mai i lenei aso ki lenei a koga. Kae Apolo, toe avatu fa'i mu'a na fakafeta'i la ki le potu ga'oi lenei o koulua la ki le anoaga foki o le kātaki. Ti mo leia le kaku mai fa'i koulua o fakafelāvei mai mo fia iloilo ki na fa'asiga potu o le ma'uli. Isaia, na fe'aki koe le ma'uli o kotou i leia le temi la? Mālō Apolo, ko le koga lena ki le ma'uli i leia le temi la o matou, ti fela'aki ki lenei le temi la, e ku se tausoa, ku kesekese. Ei, ko le ma'uli i leia temi na faigata'a loa e tio atu i lenei le temi la, tai ko lena anoaga. Na ma'uli fa'i matou i le temi fuli, e pati fa'i matou, ko ga'oi fa'i ke fai, ko ga'oi fa'i ke fai. Na se toe manatu matou ki niiki fa'asiga ne'a. Ko le ga'oi o ne'a e nofo koe i lou kāiga, ko le ga'oi fa'i ke fai. O tupu ko leia so'o sau ma'uli la ti ko na ga'oi la, ki kele la fa'i? Ki le kele la fa'i. Ali e pati atu au Apolo, ko le kele la, tali ko talaki leia temi, ko leia temi na ma'uli fa'i latou ki le kele, ti mo le tu'ākau. E fela'aki le agaaga o le ma'uli o leia temi. Na anoaga leia e ala fa'i koe i le usu, tai e se fakaau kafe i leia a lakaga. Io. E ai, le'ese māsau matou ki se kafe. Eio, ko le māsau fa'i mei ai, kapau i ai se tā'i futi, ti ke aumai fua koe tuku mai ki fale, ki leia, ki le finematu'a ke saka e ia. Kae pale koe, kae ano koe. E pati mai koe kae ano koe, pe kae ano koe ki vūsiga, pe ka pale koe la ki uta. Tai ko lena anoaga ko leia le temi la Apolo, e ga'oi a koe la, ga'oi a koe la i lenei le tele i vūsiga. Ti oki ti ke ia i sau ga ne'a le mālōlō, e fela'aki le agaaga o le ma'uli i leia le temi la. Ko ga'oi fuli ai na e fai. Ti ka ku ma'ua fa'i sou temi mei ai, ko le fakaafiafi po ko le ao, ti vilo koe ki le tu'ākau loa. Fena'aki le ma'ua a le ma'uli leia o leia lakaga. I ta koe la Isaia, fai koe i leia le temi la, ko au vūsiga e fia i lenei telega kotou i Vaisei la, ti ko gāne'a fea na ke māsau mai ki ai, e tau ano kotou o tale ni lau kau matu'a kotou mei aluga. Ti ko le temi loa leia, kaku mai loa au leia, ma'uli i lenei fenua la i Vaisei nei. Ana ma'uli au la i Nuku, temi leia tupulaga e au la, taka au la i Nuku. Ei. Ko la matou lena ma'uli i leia na i Nuku la ia, temi lena koi vaivai au la. Faisaga matou ki le gāne'a leia ko Faletafala'a. Na natua, ti ko ki amoga e se koi mafai i nei le temi la. E ala matou i le usu, o kate le amoga pulapula, matou la koi liliki ia ala Toivola. Ti oki ti pale matou mo amoga la mei ai o fano ki uta. O fano tuku atu ki le kau matu'a e moe i uta la. Ti ga'oi matou mei ai o oki, ti vilo matou i leia fakaafiafi la ki tai. O au. Ti ala fa'i koe i le usu kate leia amoga ti pale. Fena'aki fa'i kotou, lo kotou ma'uli. Leia temi. Kai mo fai le kau matu'a fa'i. Mo fai latou i ai, e faisaga fa'i latou, e nofo latou i ai, fakasoko faiga saga, ti moe latou i ai. Ko matou loa la koi liliki la, a leia e fai ia le ga'oi la. E ma'ua sa'a niu, pe ko se tā'i futi fa'i, ti amoga e koe ave ki leia. Ti amoga koe la o ave ki uta ki lena fenua e ma'uli i ai la, tai ko lena anoaga leia. Ka kamata se faiga saga, ti faigata'a a se afa o se ma'uli, tali le'ese ma'uli lena gāne'a la. Faigata'a ai. E tau fa'i pe ko ni sa'a niu matu'u, pe ko ni sa'a niu mata e ma'ua e koe. Amoga ave tuku atu ki latou la, ma'uli fa'i ki ai. O kikitaki fa'i ai, ana. Ei, eio. Ti ko na fa'i i leia le temi la Apolo, lena kulai a taka i ai la. Ko lenei le kape ka tio a lenei mālama nei le temi la ti pati latou se kai ia la ne'a, ti tonu e ia. Iloi fa'i matou e se kai ia. Ko lenei le liua i Vainifao lena, e tu'u alalo le puke la. E moe sa'ele le kape i ai, fakafene'eki fa'i lona mamiomio sa'ele i loto, kape uli la. Fene'eki lona tau aluga. E tā e matou, fetuku mai, e tānaki matou mai ki falepolala. O tanaki i tafa, visi tasi a potu. Ko le maʻuli la ia. Kapau leʻese kai e koe ki lenā neʻa la ti mate koe. Ti fanake fagota la e ono, tai ko le vasaʻa, ko vasaʻa, pe ko fagota e lua, pale ake fafine la ia, avake. Fakatitio i gaʻoiʻaga la. Ti ko lenā la latou la ia e kaku ake, e fakatalitali faʻi latou la ki anā neʻa la. E kai faʻi latou ki ai. E io ka loto koe, kau se fiti ia koe la ti ke mate e koe. Ke kai e koe, e fifiti mo le susuʻa, ka ke kai e koe la ko lona anoʻaga la ke maʻuli. Ei, fenaʻaki le agaaga o leia temi la. I le temi, ko kamata fai ia o faiga saga ki le ganeʻa. Talie kamata, e ano tatou ki ai la, koi na tatou la, leʻekise maga magiti e tuʻu i ai. Malie loa kua tuʻu loa magiti la, ta tuʻu loa leia ano ki ai la, kua maua a magiti ai, o fakasoko ai loa neʻakai. Ko akotou gaʻoi anā ki vao matuʻa la, o kaku mai faʻi foki ki vusiga la, e fai fakatasi fuli faʻi kotou, pe tasi ano faʻi tagata o fai ana gaʻoi fakalogo faʻi kiate ia? Ko leia temi, e iai gaʻoi ko uta, e iai gaʻoi e fai fakatasi, sa nake ko motou ko Vaisei nei, felaʻaki. Pe ko motou ko Nuku. Ti ʻoki, ti e fai temi a ia, ko na le fakatasi la, ti fai faʻi koe mo saʻau moʻou tokotasi. Ti ka ko leia faʻi foki la o nofo i loa la ia a loto fale, e se pati a le fakatasi la ia. Ti ano faʻi koe fai saʻau a mouku kese i se tasi ganeʻa faʻi. Ei. Fenaʻaki le agaaga o le maʻuli la ia. O soko ai faʻi la ki vusiga. Ia temi mei ai e fai ai lagiaki, ko lagiaki e koi fai lolo mai faʻi pe leʻai ko se teuteu, tafito i anei temi fakamanatu ai tatou aso. E fai mai latou lagiaki leia mei ai ke tasi mo ia o le vusiga. Ti ano faʻi koe fakasoko o fai anā neʻa la, fakatokatoka mo le aso o le fakatele. Ti au le, ti ʻoki soko faʻi ki lenā temi. Ka ko leia, ko leia loa la ia, se fai e koe anā neʻa la, e tuku loa i tuʻa. Anā neʻa mo kapau i lenā fakatele, o ne fakatasi. Tafito le telega la. Ka se fai koe ni au a saʻau gaʻoi, lou loto fale e tuku loa i tuʻa. Fenaʻaki le agaaga o le maʻuli o leia temi la. Isaia, ti feaʻaki loa lenei temi la, koi fakasoko faʻi anā faʻasiga maʻuli la i lenei lakaga la pe kua iai sona mafuli? Ei, e fakasoko, kae pati a tokitoko fakasoko i tasi faʻasiga fakasoko. Faʻasiga ke ia ku pe ku maluʻo loi tafito faʻi ki latou nei taki la. Maluʻo iloilo. Ku fakaʻapaʻapa pe fakaʻapaʻapa, pe ko anā faʻasiga koga la. Ka ku se koi fakasoko ia ke agaaga pe leia temi la. Ko leia temi, ko sala i anā neʻa la, ku tuku loa i tuʻa. E tuku loa i tuʻa. E agaaga faʻi pe temi leia, ko le au fakatokatoka a le ofisa ke au fakatele, a le Tokonaki, o le Aso Tapu. E au ai a mei ai, e ala faʻi, e au faʻi ai i le aso Tokonaki la. O fano mei ai leia fakafiafi la. Ti oʻi mai kamata mei Gagalaga ki Vaisei nei. Mei le kaiga mei Vaimea la. O ala mai ai i maʻumu. Ka latou fakatele, latou kaiga fuli o Vaisei nei. Ei, ti oʻi le kauala. Ta ko le ganeʻa tanaki o magiti ko maʻumu faʻi, ko le kauala faʻi ti tau i se lakau. E au i le fakatele, ti oʻi e koe mei ai, pe ko a, pe talo, pe ko ni ufi, pe ko ni kape. Ti oʻi koe ano koe, soko le temi leia o le fono la. Ti ko le avake leia o le maumau la, pe ko le maumau la i telega la, pe ko le maumau la i aluga. Ko lenā loa le neʻa la. Ti maua ai faʻi e ia ia. E feaʻaki loa lona faʻasiga tuʻa i lenā temi? Ko le e lau e latou mei ai ko le iva. Ko le iva, e toʻo faʻi latou ko le iva. Ka ko lona faʻasiga fakasoko la, pe taʻo e koe, pe ko se ga gaʻoi. Ko se ga gaʻoi, kae ko le iva la ku mamafa. Ei, felaʻaki lona fakaanoano e latou. Ei. Fakamalo atu Isaia, kae tuku atu ke ke aga o taponoʻi mai le anoʻaga leia o le ta felaveʻi lenei, ko se asau tokoi ke fia aga o fakaʻokiʻoki mai kia latou anei koi tautupu ka aga o soko atu a le maʻuli. Malo Apolo. Ko le potu faʻi e tasi e tuku atu faʻi ki tafito ki le kaiga lenei e feala ke fakalogo mai ki le anoʻaga foki o palapalalau la. Ko le kole atu faʻi kae tōtō faʻi le anoʻaga leia o le avatu o ni kupu ti feala faʻi ke fakamolemole ki ai. Kae amanaki au i maʻuli leia o tatou la. Maʻuli alā mei ai ku lolotoga tatou i ai la ku se tonu ke toe fakalaka tatou ki ai. Faigaʻi fua e koe tagata a se neʻa maʻuli mo lou loto fale nā. E lau e tatou ke fetogi maʻuli la tafito ki maʻuli fala la, kae kolekole atu au, ko le fakamagiti la ia e se tonu ai ke puli i otatou maʻuli. E tokoi faʻi ke soko atu leia gaʻoi faʻi o faʻasiga neʻa la o le maʻuli o tatou la. Lona gato ia, Apolo. Malo Isaia. Ko ia kaiga katoa, ko lenā a se tukutuku matua ma tatou ki le aso lenei. Fakamalo toe foki la koutou mamata mai, nanafi fakalolofa ai, ai la nei, ku faiga sisiʻa, kae kalasi alofa tagata o vaevae, ku ma poloaki atu.